La EPSI Anas Wayuu te informa. De acuerdo a la estrategia PRASS, que busca romper la cadena de reproducción del virus y bajar las tasas de contagio, necesitamos dar un siguiente paso. Tenemos que pasar de la prevención a la prevención más la acción, pasar a la ofensiva contra el virus, y eso incluye reportar síntomas si los tenemos, autoaislarse e informar a los contactos si podemos. Tú y yo nos cuidamos del COVID-19. Tü EPSIkat Anas Wayuu aküjasü jümüin soo'opünaa tü shi'ipapakat a'yatawaa PRASS münakat, achajaakat süchiki shii'iree nnojolüinjatüin sülüüküin tü wanülüükat sainküin wayuu, kee'ireesü waa'in walatüin suulia sünainmüin, wachajaain nachiki na ayuuishiikana, waküjain nachiki, wayale kananüin, jimata waya sümaa wakatalaain wamüiwa'aya. Jüneekaja, jüküjamaata süpü'üyakanairua. Jiakana otta wayakana, aa'inmajaashii waya suulia o'ttaa tü aleeyajawaa COVID-19.